Chin Connection thlir ngaitu, dudawm mi mipi nan zate in chibai. Tuni May ni 8, 2025, tlawngkai ni li zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Mindat khuapi a ralhrang in bom an thlak. Falam khua sungah bom 500 tlun an phorh ngah zo. Yangon Linghnin ah inn leng i suak mino ralhrang in an kai. KNLA pawl in ralhrang 150 an themfai. India in Pakistan ralkap hotu sungkua pahra an that ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang i rak ngaisak dingin kan lo sawm. Mindat khuapi a ralhrang in bom an thlak. Chin ramkulh thlanglam Mindat khuapi cu May ni 7 zing lamah ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam thawn ṭum hnih bom an thlak, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom in thlakmi hi May ni 7 zinglam nai 1 hrawngah le sun hnu nai 2:30 hrawngah a si. A tlun i vanzam thawn bom in thlakmi hi ralhrang kawngsil pawl i raldonak vanzam jet fighter thawn pawn 500 a ritmi bom hmangin an thlakmi a si. Hi thu ah Mindat peng sung i um tualsung mi pakhat cun ralhrang kawngsil pawl cun ti hrim rori in raldonak vanzam thawn Mindat khuapi sungah bom an thlak. Ralhrang pawl i bom an thlak lai khal kan hmu. Ralhrang pawl i bom an thlaknak hi nupi nu le nauhak kilkhuainak zung kiangah a si. Meisakhu le leikhu pawl khal hmuh thei dingin a um. Ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah tualsung mipi nunnak liamtu, hriamhma ngahtu le tualsung mipi umnak inn zianghmuah tluk a siat ti vek pawl cu pehtlaih awknak a har tuk ruangah fumfe zetin zianghman thuhla kan thei fiang hrih lo. A liamcia April ni 16 sun khalah Chin ramkulh Mindat khuapi sung i Myanmar Economic Bank kiangah ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah tualsung mipi umnak inn siatmi khal a um. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun Myanmar ram pum huap ah caan karlak sung kahsualnak tuah dingin May ni 6 ihsin May ni 31 tiang a ni an ṭhambet nain ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam thawn tualsung mipi pawl bat hrimin nitin rori in bom an thlak ringring lai, tiah Mindat peng sung i um tualsung mi pakhat cun Zalen Media ah a sim. Falam khua sungah bom 500 tlun an phorh ngah zo. Chin ramkulh Falam khuapi sungah hmunram um tualsung mipi pawl a ranglam i an tlun thei zaknak dingah ralhrang kawngsil pawl i kamtami palpua bom pawl kan thenhlim rero lai a si, tiah dothlangnak sualtu lam cun May ni 7 zan lamah an sim. CNDF sungtel pakhat cun thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun Falam khuapi, Lungpi, Zalai, Lungrang, Farthawk, Balai, Tlanglo, Lailun, Cimmual veng sung i hmun tinkim ah palpua bom, kutvawr bom le a puak theimi bom tampi an phum i tufang ah ralhrang kawngsil pawl i kamtami palpua bom 500 tlun kan phorh ngah zo. Ralhrang kawngsil pawl i kamtami palpua bom 500 tlun cu kan phorh ngah zo. Asinain veng dang i palpua bom phummi a um lai ruangah bom thenhlimnak hnaṭuan cu kan ṭheh hrih lo. Tuvekin palpua bom thenhlimnak kan ṭuan reromi pawl hi hmunram um tualsung mipi pawl a ranglam i an tlun theinak dingah le ṭihphannak zianghman um lo hnangam zet i an um theinak dingah a si. Ralhrang kawngsil pawl i kamtami palpua bom lakah bom 500 tlun kan phorh thei zo vekin veng din i a siatmi lamzin le a siatmi biakinn, tualsung mipi umnak inn pawl khal minung um thei cih dingin kan rem rero lai a si. Palpua bom thenhlimnak kan tuah rero lai vekin khuapi sung hmunram thenhlimnak khal kan tuah rero lai a si, tiah CNDF sungtel pakhat cun a sim. Chin ramkulh sung i khuapi hmaisa bik Falam khuapi sung i um ralhrang kawngsil pawl i umhmun khuarnak hmuahhmuah le ralhrang kawngsil pawl i neta bik umhmun an khuarnak Khalaya 268 Battalion Headquarter pi cu Chin Brotherhood le Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia ni 9 November 2024 kum ihsin nasa zetin khuapi lak dovawknak thla nga sung an fehpi hnu ah ni 7 April 2025 kum zinglam ah Ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun ralhrang kawngsil kut sungin khuapi an rak la thei. Cutin a ṭulmi hmuahhmuah an tuah ṭheh hnuah le ralhrang tlansuaktu pawl an kaih thluh hnuah April ni 9 sun ah cun Falam peng zaten ralhrang kawngsil um nawn lonak hmunram a si, tiah ṭuanvo neitu pawl cun official zetin an rak phuang. Chin ramkulh Falam khuapi lak dovawknak ah Chin Brotherhood le Ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin howitzer tel in ralthuampi le ralthuam fate tam zet an laksak ngah. Cuih tlunah ralhrang minung tampi an rak themfai thei vekin ralhrang nunglai minung tampi an rak kai ngah. Tufangah Falam khuapi lak dovawknak sungah beunak hawl in ralrat tlantu pawl a ranglamin khuapi sungih an kirsal theinak dingah hmunram thenhlimnak le tundinsalnak hnaṭuan khal pehzom ih an ṭuan rero lai thu ṭuanvo neitu lam cun an sim. Chin ramkulh sungah Chin dothlennak sualtu pawl cun Chin ramkulh Falam, Chin ramkulh Mindat, Chin ramkulh Kanpalet, Chin ramkulh Matupi, Chin ramkulh Tonzang, Chin ramkulh Cikha, Chin ramkulh Rihkhawdar, Chin ramkulh Lailenpi, Chin ramkulh Cindui, Chin ramkulh Hnaring, Chin ramkulh Rihzua, Chin ramkulh Uibula, Chin ramkulh Surkhua le Chin ramkulh Maki Ingnu pawl cu ralhrang kawngsil kut sungin an la thei zo ih, anmai kilbennak hnuai ah an ret ṭheh zo. Cuvekin Chin ramkulh Paletwa le Sami khuapi cu Arakan Army, AA ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin khuapi an rak lak thei hnu ah anmai kilbennak hnuai ah an ret ṭheh zo. Tufangah Chin ramkulh Hakha, Chin ramkulh Thantlang, Chin ramkulh Khaikham le Chin ramkulh Tidim khuapi lawngah duhtawkin ralhrang kawngsil pawl an cangvai thei. Tu ah Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun a rei hlanah Tidim khuapi lak dovawknak an fehpi ding thu khal an phuang. Cuvekin Chin ramkulh sungah ralhrang kawngsil minung pakhat hmanh um nawn lo dingah le Chin ramkulh sungin ralhrang dawihlo thluh dingah a ranglamin operation kan fehpi ding a si, tiah Chin dothlennak sualtu pawl cun thusuahnak an tuah fingfing. Yangon linghnin ah inn leng ih suak mino ralhrang in an kai. Yangon ramṭhen Yangon khuapi a liamcia May ni 6 zan ah linghnin a suak sal ih ningṭih thlaphang ih khualeng ih suaktu tualsung mino pawl cu ralhrang kawngsil pawl in lo thei loin an kaih hnu ah ralkap hna ṭuanter dingah ralkap hmunpi lamah an hruai tiin kaihkhih tongtu thawn a naivai umtu pawl cun May ni 7 zan lamah an sim. A liamcia May ni 6 zan, zan nai 10 le minit 55 ah khan Yangon ramṭhen Hleku peng sungah Richter scale 3.7 tluk ih thazaang cak caan malte sung linghnin a suah ruangah Yangon khuapi sungih um tualsung mipi a tam sawn pawl cu mai umnak inn sungah um ngam nawn loin khualeng ah an suak thluh. Yangon khuapi linghninnak ruangah Yangon ramṭhen Hlai peng nambat 1 kiang ih um tualsung mipi pawl khal mai inn sungah um ngam nawn loin khualeng le lamzin parah an suak thluh. Linghninnak ruangah tualsung mipi thinphang le mangbang in inn sung ihsin khualeng ih an suah cu ralhrang kawngsil pawl cun caan ṭha hmang ṭangkai in Hlai peng nambat 1 kiang ih ralhrang kawngsil le an kuthnuai ralthuam kai pawl cun tualsung mino pawl cu daan buarternak thawn an kai. Linghninnak ruangah thinphang mangbang ih khualeng suaktu tualsung mino lakah veng uktu pakhat cun tualsung mino minung pakhat cu a kai. Tualsung mino dang khal ralkap hna ṭuan dingin nan hrial thei lo ding, a caan kim ahcun lo theih loin ralkap hna nan ṭuan ding ih Myanmar rampi hrangah hna nan ṭuan ding a si, tiah a auh hai. Ralhrang kawngsil le ralhrang kuthnuai ralthuam kai pawl hin tualsung mino minung paziat an kai timi cu theih fiang a si hrih lo. Kan nung ding maw kan thi ding ti ih thinphang mangbang ih kan tlan rero lai ah tu vekin lo thei lo ih ralkap ṭuan dingah tualsung mino an kaih hi cu a poi ngaingai. Ralhrang kawngsil pawl hin minung ruahnak thinlung khal an nei nawn loin a lang. Harsatnak ton caan hmanh ah tu vek ih ralhrang kawngsil pawl an cangvai a si ahcun caan an neihmi kip ah tualsung mino an hawl ding ih an kai vivo thlang ding. Khuate le ramkulh fate deuh ahcun ralhrang kawngsil pawl cun lo thei loin tualsung mino an kai tiah kan thei. Asinain tu ahcun Yangon khuapi sung cu hmanh ah linghninnak ruangah thinphang mangbang ih tlantu tualsung mino tiang an kai thlang. Ralhrang kawngsil pawl ih cangvaihnak hi mangbangza ngaingai a si, tiah ralhrang kawngsil pawl ih kaih ngah lomi a zalen ngahmi tualsung mino pakhat cun a sim. Tufangah Yangon ramṭhen sungah ralhrang kawngsil pawl cun mikhual cazin nasa tukin an cak ih hrekkhat mino an kaihmi khal a um rero zo. Ralhrang kawngsil le an kuthnuai ralthuam kai palik pawl cu misual le rukru vek rori in zanṭim ah an vak tawi ih an hmuhmi tualsung mino pawl cu ralkap hna ṭuanter dingah lo theih loin an kai. Cuih tlunah zanṭim hnuah suak ih lamlengtu le hnaṭuannak ihsin khuathim hnu ih tlungtu mino pawl cu ralhrang kawngsil kuthnuai ralthuam kai palik, Pyusawṭhi, Pyitusit pawl cun ralkap hna ṭuanter dingin lo thei loin an kai, tiah Yangon khuapi sungih um democracy ngah theinak ding hrangih cangvaihnak tuahtu pakhat cun a sim. KNLA pawl in ralhrang 150 an themfai. Tanintharyi ramṭhen, Thailand le Myanmar ramri pehtlawnnak, Mawtawng thil phurhnak lamzin i hmunram nor ralhrang ralhmai seltu pawl cu nasa zetin thla li sung ralhrang do awknak kan fehpimi ah Battalion Commander, Deputy Battalion Commander le Lieutenant Colonel tel in ralhrang minung 150 hnakin mal lo kan themfai ngah a si, tiah Dukdawng Taman Special Sitcawng i ṭuanvo neitu pakhat cun May ni 7 zanlam ah Yangon Khit Thit thuthang ah a sim. Anih cun a liamcia ni 28 December, 2024 kum ihsin 2025 kum May ni 6 sun tiangah Tingkhun, Mawtawng thil phurhnak lamzin ah puarthau zetin hmunram nor ralhrang ralhmai seltu pawl le KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap karlak ah nasa tukin nitin deuh rori in do awknak a suak. Thla li sung KNLA hruainak in ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun ralhrang do awknak ṭum 100 tlun an fehpi. Cui do awknak sungah ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun ralhrang minung 150 hnakin mal lo an themfai i ralhrang an themfaimi sungah Battalion Commander pakhat, Deputy Battalion Commander pakhat le Lieutenant Colonel pakhat khal an tel. Ralhrang Council le ṭangkhawm mipi ralkap karlak i do awknak sungah ralhrang Council minung 12 pawl cu ralthuam thla in KNLA le hnaṭuanpi Black Cobra sitcawng pawl hnenah an pe aw. Mipi ralkap kut sung i pe awtu ralhrang Council pawl tla cu Khamaya 431 Battalion ihsin ralhrang minung pathum pawl cun MA meithal zun thum, Khamaya 280 Battalion ihsin ralhrang minung pathum pawl cun MA meithal zun hnih, Khalaya 17 Battalion ihsin ralhrang minung paruk pawl cun MA meithal zun li, A2 meithal zun hnih le kutfor bom paruk khal an kengtel. Tuvekin mipi ralkap kut i pe awtu ralhrang Council pawl cu Battalion 11 i Battalion Commander cun minung pakhat ah Kawlram tangka ting 50 ciar a pe hai. Thuneihnak latu ralhrang Council pawl dinhmun in ralhrang kut sung i hnaṭuan duh nawn lotu le ralkap ṭuan dingin lo theih lo i an kaihmi pawl cu ralhrang kut sung i hnaṭuan an duh nawn lo ruangah tuvekin mipi ralkap kut sung i an pek awknak a si. Mipi ralkap kut sung i pe awtu pawl cu an phu tawk laksawng kan pe ding i ralthuam meithal an kentel thei a si ahcun ralthuam an kentelmi i zir in laksawng ah tangka kan pe bet ding a si, tiah Dukdawng Taman Special Sitcawng i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. India in Pakistan ralkap hotu sungkua pahra an that. India rampi pawl i Operation Sindoor hmin i do awknak an fehpimi ah United Nations, UN pawl hmanin ralhrang ṭihnung pakhat lak sung i an rel vemi Pakistan i Jaish-e-Mohammed ralthuam kai sung i an hotu Azhar Masood le a innsang minung pahra tel in a naivai bik i amah kilvengtu minung pali an thi, tiah NDTV thuthang cun an phuang. PTI thuthang agency pawl i an phuan dan vek a si le India rampi pawl in nasa zet i Pakistan ram an kahnak ah Pakistan ram sung i an ralkap hotu Masood i innsang pawl cu Pakistan i Punjab district Bahawalpur khuapi Sinche pung i NH5 Highway Markaz Shabham Ala ah an um. Hi building pi hi Jaish-e-Mohammed ralthuam kai pawl i fale pawl training an peknak a si i a kauh lamah eka 15 tluk i kaumi hmunram a si. Cuvekin hi building pi sungah cun Jaish-e-Mohammed ralthuam kai sung i an hotu Azhar Masood le a kut hnuai hnaṭuan Deputy Chief Mufti Maulana Amna le a dang ralbawi pawl i innsang an um. Hi hmun cu India ram pawl in raldonak vanzam le mezal pawl thawn an kahnak hmunram cu a si. Pakistan ralkap hotu Masood tla cu a liamcia 2019 kum ah India ram lam i Kashmir hmunram ah India ralkap minung 40 an thih thu ah thihcil bom thawn rat dotu Jaish-e-Mohammed pawl kom sung i an hotu a si. Curuangah United Nations, UN pawl khal in leitlun misual le thitlak a si ti an nemhngetnak a si, tiah PTI thuthang agency pawl cun an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.